Antoshi dwa the orbun. Okay. أيوه. It's in a video. Yeah. Mi ga YouTube. Ne ya but kadi mo de. Ya kal kadi mo. I think you, Saina, and you two, you guys can stand in the front too. Yeah, yeah, like that. You are like that. Ai, apa na dwa e? Ya mo, ya mo, kora mari de. Apalaman, kana. Ya, ara ji. Ara nga ishe mere mura bala kan naskina. Ya, mo e chapi jide. Ala wala ya. Ala wala ya. Ala wala ya, naskina. Okay. You guys look beautiful, guys. Right? Ya, mo e ki toshi kor kwara di'di Shetan. Iza ijaza, uni kwa, aywa. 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 Beautiful, guys, I like it. So, I think that's Ka ki papam mo, ya tu. Hey! Everybody need to come shake their hand. Ai.